ज्वजलपा। नेवाः युट्युब च्यानल स्वयाच्वनादीपिं सकल हनेबहःपिं भाजु व मय्जुपिन्त दुनुगलंनिसें लसकुस, लिसलिसें हनाबना देछायाच्वना, लिसलिसें लुमुगु मतिना नं। थौं हाकनं छकः झी समसामयिक विषययात कयाः खँ ल्हायेगु झ्वलय् जिलिसे थौं जलदराज वैद्य भाजु दी। वय्कः जलदराज वैद्य झी ग्वल देय्‌याम्ह खः। ग्वल धकाः धायेबलय् छिकपिन्सं गन च्वंगु देय् धकाः नं छिकपिन्त ताल जुइ। नेपाःया छगू कथं धायेगु खत धाःसा नेपाःया अझ झी स्वनिगःया छगू सभ्यताया खँ ल्हायेबलय्, इतिहासया खँ ल्हायेबलय् बागमती सभ्यताया खँ वइ। अले व बागमती सभ्यता दुने दय्‌कूपिं नेवाःतय्‌गु खँ वइ, नेवाः सभ्यताया खँ वइ। थ्व नेवाः सभ्यता, बागमती सभ्यताया खँ ल्हायेबलय् झीसं ग्वल देय् धइगु गबलें नं त्वःफिके मज्यू। झीसं थौंकन्हय् ग्वल देय् धकाः धयाच्वना। व ग्वल देय् धकाः धायेबलय् आपाःसिनं नं मस्यू जुइ फु। तर ग्वल देय् धइगु झी सकसियां नं तसकं हे हनाबना तयागु छगू थाय् नं खः। धात्थें धायेमाल धाःसा छगू नेपाःया म्हसीका हलिमय् ब्वयेगु निंतिं ग्वल देय्‌या तःधंगु तःधंगु हे ल्हाः दु। व हे ग्वल देय्‌या छम्ह ग्वलमि धकाः झीसं धायेमाली। वय्कः जलदराज वैद्य झीलिसे दी। झासँ दकलय् न्हापां वय्कःयात थुगु ज्याझ्वलय् लसकुस याये। ज्वजलपा, छितः थुगु ज्याझ्वलय् लसकुस याये। जलदराज वैद्यजु छम्ह संस्कृति ह्यमि नं खः। वय्कः ग्वलमि जुयाः ग्वल देशय् दुगु गुगु संस्कृति खः, सम्पदा खः, उकिया च्यूताः कयाच्वनादीम्ह मनू खः। अले वय्कःपिन्सं थ्व च्यूताः कयाच्वंगुलिं जुइमाः थ्व ग्वल देशय् थौं तक नं छगू नेवाः परम्परा कथं, छगू पुलांगु ऐतिहासिक सांस्कृतिक सम्पदा कथं थौं तक नं थ्व म्वानाच्वंगु दु, न्ह्यानाच्वंगु दु। तर थौं वयाः ग्वल देशय् समस्या जुइधुंकूगु दु। आः छु जुइगु खः ग्वल देय्? जुइत्यंगु छु दु, छु यायेत्यंगु दु धइगु खँ थन हुइना भुइना उगुं थुगुं खँ न्यने झीसं ताये दयाच्वंगु दु। अय्जूगुलिं ग्वल देशय् धात्थें छु जुइत्यंगु खः ले, थ्व खँ थौं झीसं झी ग्वलमि जलदराज वैद्य भाजुयाके न्यनेत्यनागु खः। आः ग्वल धइगु छु खः ले धकाः छिकपिन्सं अजू चाल जुइमाः। ग्वल धइगु थौंकन्हय्‌या भाषां धायेगु खत धाःसा पशुपति, पशुपति देगः दुगु थाय् वा जयबागेश्वरी देगः दुगु थाय्‌यात झीसं ग्वल धकाः धाइ नेपाल भाषां। अय्जूगुलिं आः पशुपति धकाः गुगु धइगु थाय् खः, अन छु जुइत्यंगु दु ले? थ्व थीथी कथंया खँ वइच्वंगु दु। थ्व हे खँयात कयाः झीसं जलदराज वैद्य भाजुलिसे थौं सहलह ब्याकेत्यनागु खः, वय्कःया खँ न्यनेत्यनागु दु। दकलय् न्हापां छितः थुगु ज्याझ्वलय् लसकुस नं यानाच्वना। अले आः दकलय् न्हापां थ्व धयादिसँ ला कि थ्व ग्वल देशय् अथे धइगु थ्व पशुपति लागा दुने आः जुइत्यंगु खास खँ चाहिँ छु खः? दकसिबय् त पहिला चाहिँ नि जिं सब फुक्कं श्रोतातय्‌त ज्वजलपा धकाः धाये। अन चाहिँ आः जिं ग्वल धइगु छु चाहिँ धकाः अन वने दकसिबय् पहिला। ज्यू। ग्वल धइबलय् झी नेवाःतय्‌गु दकसिबय् पुलांगु बस्ती। दकसिबय् तःधंगु खँ व कि झी नेवाःतय्‌गु ओरिजिन थाय्। ओरिजिन। ओरिजिन थाय्। अनं चाहिँ झी नेवाःत चाहिँ नि मेमेगु थाय् चाहिँ नि माइग्रेट जुयाः वनाच्वंगु थाय् खः। अय्जूगुलिं थ्व ग्वल धइगु झी नेवाःतय्‌गु ओरिजिन खः। व छाय् धकाः धाइबलय् जिं वइत लिपा वनाः प्रश्न यानावने, झी ग्वल चाहिँ नि छाय् व छु कारण जुल धकाः धाइबलय् आः चाहिँ नि ग्वलय् वइच्वंगु समस्या जिं निकः थ्यंके। आः वयाः थ्व चाहिँ नि 2044 सालंनिसें श्री 5 सरकार दुबलय्‌निसें थन चाहिँ नि पशुपति लागालय् पशुपति विकास कोष खडा यानावंगु जुल। अन 2053 सालय् वयाः चाहिँ नि अन चाहिँ नि छगू पहिलो गुरुयोजना इमिसं लागू यात। अले थ्व गुरुयोजनाया इमिगु ध्येय छु ले धकाः धाइबलय् गेना ज्यू अन च्वंपिं नेवाःतय्‌त हटे यानायंके। छाय् धकाः धाइबलय् अन व हटे यानायंकाः अन चाहिँ नि भारतीय प्रभावं, जिं ला अझ स्पष्ट धायेगु खःसा भारतीय प्रभाव धाये। भारतीय प्रभाव छु कारणं धायेका धाःसा पशुपति धइगु थासय् विदेशय् व भारतीय बाहेक मेपिं त दुहां वने मरु। मेपिं विदेशीत वने मरु। विदेशी धइबलय् हिन्दू का धाइ, हिन्दू राष्ट्र त अन भारतीय अब प्राथमिकता वनी। अय्जूगुलिं मेपिं विदेशी पर्यटकत अन दुहां वने मरु। अथे जूबलय् भारतीय पर्यटकतय्‌गु लागि हे इमिसं चाहिँ नि व हे हिसाबं चाहिँ नि पशुपति झी नेवाःतय्‌गु न्हापाया कल्चरत दु, अनया जात्रा मात्रा त, नेवाःतय्‌त अन हटे यानायंकल कि अन चाहिँ नि भारतीय पर्यटकतय्‌गु लागि भारतीय स्टाइलया चाहिँ नि अन चाहिँ नि ग्वल लागायात डेभलप यानायंके ज्यू। उदाहरणया लागि जिं छितः धाये, गयो किसिमं भारतीय संस्कृति अन दुकाल धइगु जिं छगू उदाहरण छिकपिन्सं चाहिँ नि जिं छगू उदाहरण बी। छि अन पशुपति छिकपिं झाइदिउसा अन मुक्तिमण्डल धइगु छगू दु। ज्यू। व मुक्तिमण्डलय् न्हापा झी नेवाःत अन हार्मोनियम बजे यानाः अन भजन हालिगु थाय्। आः छि झाइदीबलय् अयो धइगु अन मरु। तर उकिया सत्ता अन छु जुल धाइबलय् बागमती पारी वनाः बनारसी शैलीं चाहिँ नि आरती यानाः, म्ये हालिगु, आरती यानाः चलन वयंकल। अब व थुलि इफेक्टिभ यानाबिल कि अन चाहिँ बहनी जुल कि मनूत भिडम भिड खनेदइ। आः झी नेवाःतय् अन भजन हालिगु थासय् मनूत दे मुख वयाः भजन हाली बेच खनेदइ। अब वइत ठ्याक्क हटे यानाः इमिसं उखे चाहिँ नि बागमती पारी चाहिँ नि वनाः छिं स्वयादीसा बनारसया हे आरती व अनया हे आरती ल हामो ग्वाः फरक मरु। ज्यू, ज्यू। व टाइपं इमिसं चाहिँ नि भारतीयकरण यानाः बिस्तारै यंकल। अले छिं खनेदइ न्याउन चीज का अन। छिं स्वयादीसा आः व 2053 सालया इमिगु पहिलो गुरुयोजना अनुसार इमिसं अन च्वंगु छेँ हटे यानायंकाः। पहिला गुरुयोजना का इमिसं यंकल। अले पशुपति विकास कोषं पूरा व्यापारीकरण यानायंकाच्वन। व्यापारीकरण छितः छगू धाये, अन नेवाः बस्ती हटे यानाबिल, अन सुं छम्ह व्यापारीया चाहिँ मांया नामं क्रियापुत्री भवन धकाः देकी, मा छम्ह व्यापारी सुमार्गी नामं चाहिँ सुमार्गी भवन धकाः चाहिँ अन पूरा व्यापारीकरणया देकायंकल। मेगु अन झी नेवाःतय्‌गु जग्गा हडपे यानाः अन चाहिँ छिं चाहिँ खनेदइ, मोदी वयाः उद्घाटन यानाः फाइभ स्टार होटल यानाः होटल देकाबिल। अब चाहिँ पशुपति विकास कोषं भाडां बिल। थ्व जुल जुल, व झी नेवाःत हटे यानावनाः इमिसं चाहिँ नि याःगु उपति, अनि व इमिसं क्रियाकलाप व र उइत व यंकाः भारतीयकरण याःगु कारण आः इमिसं धाइ त पर्यटकतय् लागि का धाइ, पर्यटक धइगु सु धाइ ला व अन्तर्गत व व चाहिँ नि भारतीय खः। ज्यू। अले अन वनाः चाहिँ छु मेगु खनेदइ खःसा आः अन झी नेवाःत हटे यानायंकल, झीगु प्राचीनकालीन नेवाः बस्ती हटे यानायंकी। आः थ्व हटे जुइबलय् छु दइ धाःसा झीगु थुकिया इफेक्ट छु लाइ, झी नेवाःतय्‌त छु इफेक्ट लाइ का धइबलय् ग्वल धइगु झी प्राचीन बस्ती, अले थुयो रिलेसन चाहिँ नि गनगन दु का धइबलय् स्वनिगलय् फुक्क थासय् दु। स्वनिगःया दक्व धइ दु। नेवाः थासय्, थासय् नेवाः थुयो। थासंथासय् दु। जुल। थुकिया हरेक नेवाः स्वनिगःया जात्रा मात्रायात थुकिया चाहिँ नि इफेक्ट परे जूवनी। उदाहरणया लागि धाल धाःसा थ्व असनय् ल्वाकीगु खः, अजिमातय्गु गुलि नं पाहांचःह्रे, पाहांचःह्रे जात्रा, व पाहांचःह्रे जात्रा फुक्क खःलय् थुकिया इफेक्ट परे जूवनी। छाय् धाःसा पशुपतिया चाहिँ नि दुदु च्यांच्यांया खः, अनि चाहिँ नि वत्सलेश्वरी मांया व अछिं पशुपति महाद्यःया अन चाहिँ नि इनाप मयातले थनया चाहिँ नि गनया नं अजिमातय्गु खः ल्ह्वनेगु ज्या मछिं, मज्यू धइगु चलन दु। आः जब चाहिँ नि व हे बस्ती मरु, व हे मरये साथ थन अजिमातय् ल्ह्वनेगु खःया प्या मोला। व धायेत मतलब थनया चाहिँ नि गुलि नं अजिमा जात्रा मात्रा पाहांचःह्रे जात्रा वनाप स्वापू दत। अले मेगु यलनाप स्वापूया खँ न्यनादीगु खःसा छिं चाहिँ नि झी करुणामय जात्रा दु झीगु। करुणामय जात्रालय् झीगु चाहिँ नि, करुणामय थासय् नं, अन ग्वलय्या जयबागेश्वरी छम्ह गनेद्यः दु, अन गनेद्यःथाय् हयाः भ्याःचा बलि मब्यूतले व खः सायेगु पूजा याये मज्यू धइगु चलन दु आःतक नं। ज्यू। आःतक नं भ्याःचा बलि बियाः, व गनेद्यःयात पूजा यायेगु। धाःसा सक्वया माधव नारायण हयेमाल। ज्यू। अथे तुं झीगु चाहिँ नि ख्वपं नवदुर्गा द्यः हयेमाल। अले छगू महत्त्वपूर्ण खँ छु धाःसा, थिमिया नील बाराही। अनया देवगण चाहिँ नि हिलीगु टाइमय्, न्हूम्ह देवगण वइबलय्, अन ग्वलय् हयाः, ग्वलय्या दथु त्वालय् छगू इमिगु अछिं दु, अन हयाः प्याखं यानाः, अन विद्या अछिं सुसुइ कयाः, इमिसं चाहिँ नि, अले छगू देवगण, नील बाराही देवगण चिम हो, हिली। हिली। हजुर। धाःसा चाहिँ नि, 12 वर्ष छकः चाहिँ नि, यलया जलय् च्वंम्ह, जलय् चाहिँ नि अन हयाः प्याखं हुइमाः। थुलि स्वापू दु ग्वल दे। अले झीगु थुलिमछि थुकी नेवाःतय् इतिहास ज्वनाच्वंगु पति ग्वल दे। आः थौं थुमिसं चाहिँ नि पहिलो गुरु योजनां भतिचा 119 वटा छेँत चाहिँ नि हटे यानाछ्वल धाःसा आः वयाः इमिसं चाहिँ नि न्हूगु गुरु योजना हःगु दु। थ्व न्हूगु गुरु योजनालय् चाहिँ नि लगभग ग्वल दे फुकं वनाः, थ्व चाबहिल, थ्व गनेद्यःथाय् च्वंगु पूरा बस्ती, नेवाःतय् बस्ती हटे जुइसा, थ्व क्वय् च्वंगु चाहिँ नि, थ्व नरलय् हाडीगाउँलय् तक थ्व थ्यूवनी। अले थ्व छु खास्तिपाखे नं वनी अथे छु धकाः धाःगु न्यने दु, अथे नं खः ला? थ्व चाहिँ नि एरिया आः खास्ति तक नं इमिसं का चाहिँ नि, इमिसं न्हू कथं चाहिँ व्याख्या यानाहयाच्वंगु दु। खास्ति तक नं थ्व एरिया खः धकाः वं व्याख्या यानाहयाच्वंगु दु। सम्भवतः व खास्ति नं थुकी चाहिँ नि इफेक्ट लाकीगु दु। लाकीगु दु। हजुर। अले आः थ्व छगू कथं चाहिँ थथे थ्व गुरु योजना दय्काः छुं नं थाय् विकास यायेगु धइगु ला बांमलाःगु थें खँ ला मखुत। हजुर। तर छिं धयादी थें, तर अन च्वंपिं मनूतय्त मदय्का छ्वयेगु कथं, अन न्हापांनिसें परापूर्व कालंनिसें च्वनाच्वंपिं मनूतय्त मदय्का छ्वयेगु कथं यायेत्यंगु खँ ला बांमलाःगु हे खँ। हजुर, हजुर। थुकी खास यायेत्यंगु चाहिँ छु खः ले? छुकिया निम्तिं यायेत्यंगु? थ्व गुरु योजना धकाः यायेत्यंगु छु? आः जिगु हिसाबं खँ न्यनादीगु खःसा थ्व पूरा भारतीयकरण यायेत्यंगु। अथे खः ला? अथे खः। अले थुकी चाहिँ नि जिं खँ स्वइबलय् पशुपति महाद्यः धइगु चाहिँ नि थुकी गथे दु धाःसा संसारय् गनं नं मरुगु चिज थन छुकी दु धाःसा पशुपति महाद्यःलय् झीथाय् चाहिँ नि बुद्धिस्ट व हिन्दूया सम्मिश्रण पशुपति महाद्यःलय् दु का। छिं खनादी, अन चाहिँ नि छु, माघ चतुर्दशी खुन्हु खः थें च्वं जिं स्वयेबलय्। माघ चतुर्दशी अन तिकिंचा जात्रा याइ का। अँ, तिकिंचा जात्रा। हजुर। तिकिंचा जात्रा धइगु छु का धइबलय् थ्व यक्व मनूतय्सं मस्यू। बुद्धया प्रतिमा महाद्यःया छ्यनय् यंकाः तय्की का। अन व बुद्धया प्रतिमायात ग्वल दे चाःहिकी, चाःहिकाः यंकाः चाहिँ महाद्यःया छ्यनय् तइ। अले चाहिँ नि, अन चाहिँ दक्षिण लुखाय् चाहिँ नि अन क्वय् पूरा महाद्यःथाय् देगलय् दुनेपति छगू असिलय् पूरा लः तयाः अले झीसं छाया, किपालुलय्, लःया किपालुलय् झीसं व दर्शन यायेगु चाहिँ नि चलन दु का। थ्व सम्मिश्रण दु, थन बौद्ध धर्मयापिं, हिन्दू धर्मयापिं संयुक्त अछिं यायेगु चलनत दु। आः छगू मेगु नं, छगू व दुसा मेगु अन चाहिँ छगू मेगु चाहिँ नि नागिचा प्याखं धइगु पति दु, गुगु शाक्यतय्सं चले यानावइच्वंगु दु। नागिचा प्याखं, व प्याखं चाहिँ नि महाद्यः पार्वती धकाः शाक्यतय्सं चले यानावइच्वंगु दु। आः थें ज्याःगु थें ज्याःगु कल्चर दुगु पति झीगु थाय् ग्वल। आः वयाः चाहिँ नि इमिसं फुक्क नं रूपं चाहिँ नि इमिसं विस्थापित याना यंकेगु इमिगु कुतः जुयाच्वंगु दु। आः थुमिसं चाहिँ नि पूरा भारतीयकरण याना यंकेत्यंगु दु। ज्यू। हजुर। स्वकुमि भाजु मय्जुपिं, नकतिनि वय्कलं गुगु धयादिल नि, थ्व ग्वल लागा, ग्वल लागा धकाः धायेगु पशुपति। अले व पशुपति चाहिँ छगू कथं पशुपति विकास क्षेत्रया नामय्, पशुपति क्षेत्र विकासया नामय्, उकी अथवा उकियात विस्तार यायेगु नामय् वय्कलं धयादी थें आः चाबही, खास्ति, थुखे चाहिँ नरः, अथे धइगु हाडीगां तक नं थ्व थ्यनीगु पति कथं गुगु दय्कूगु दु सिफः। थ्व दक्व दक्व लागा, अन लागाय् च्वंगु छेँ मदय्का बीगु, अन च्वंपिन्त विस्थापित याना छ्वयेगु, थ्व छगू कथं तःधंगु हे गुरु योजना ज्वना वइच्वंगु दु। खः, अन छुं नं कथं नेपाःया निंतिं बांलाइगु खः धइगु खःसा ला बांलाइगु जुइफु। तर थय्क स्वयेबलय् अन छगू स्वार्थ सुलाच्वंगु थें ताः। वय्कलं धयादिल कि अन छगू कथं धार्मिकया कथं जूसां नं, हिन्दूया कथं जूसां नं अन भारतीय हिन्दूया प्रभाव चाहिँ थन लाकीगु कथं ग्वसाः ग्वइच्वंगु दु। हजुर। छिगु बिचाः जुल। खँ नं खः थें च्वं, छाय् धकाः धाःसा नेपालय् गुलि नं पशुपति वये धकाः वइपिं विदेशीत दु। युरोपं वइपिं युरोपियनत ला पशुपति दुहां वने मरु, इमिगु निंतिं पशुपति माःगु हे मखुत। एसियाय् नं थीथी देशं वइपिं जापानिजत धइदिसँ, चाइनिजत धइदिसँ, थुजोपिं अथवा मेमेगु देशय्‌पिं धइदिसँ, आः मुस्मांतय्‌गु ला खँ हे मन्त, अथवा मेमे चाहिँ एसियनतय् नं, बुद्ध धर्म हनीपिं देशं वइपिं हे धइदिसँ, उपिं नं पशुपति देगलय् दुहां वने हे मदु। अय्‌जूगुलिं इमित नं व पशुपति माःगु हे मखु। माःगु सुइत खः ले धकाः धायेबलय् भारतं वइपिं भारतीयतय्‌त, भारतीय पर्यटकतय्‌गु निंतिं माःगु खः। आः थन चाहिँ छु खने दत ले धकाः धायेबलय् भारतीय पर्यटकतय्‌गु निंतिं गुजूगु कथं याःसा इमिगु थें च्वनी धकाः थन यायेत्यंगु धइगु छिगु अथे बिचाः खः। हजुर। छिं धयादी थें हजुर, अथे खः। हजुर। आः वय्‌कलं न्हाचः नं छगू व धयादी धुंकल कि थौंकन्हय् गुगु व पशुपति आरती धइगु जुयाच्वंगु धकाः धयादिल। थय्‌क स्वयेबलय् व बांलाः थें च्वंसां नं व झीगु नेपाःया अथवा चाहिँ छगू नेपाःमिपिनिगु छगू संस्कार कथं, नेपाःमिपिनिगु संस्कृति कथं खः ले कि मखु ले, व छगू नं झीसं बिचाः यायेमाल। अय्‌जूगुलिं थुजोगु कथं वय्‌कलं थ्व भारतीयकरण जुइ धइगु वय्‌कःया थ्व बिचाः जुल। आः थुकिं चाहिँ छगू कथं लिच्वः लाइबलय् छु कथं लिच्वः लाः वनी थें च्वं ले? थुइ लिच्वः लाइबलय् ला दक्वसिबें तःधंगु खँ ला छु धाःसा झी नेवाःतय् कल्चर हे खतम जुल। झीगु अन संस्कृति छिं स्वइदिसँ, अन ग्वल लागालय् दच्छिलय् 17गू जात्रा जुइ अन। दक्वसिबें महत्त्वपूर्ण चाहिँ नि, सम्भवतः थ्व जात्रा धइगु चाहिँ नि, झी नेपाःमितय्‌त दक्वसिबें अप्वः जात्रा जुइ गन धकाः धाइबलय् चाहिँ नि, ग्वल लागालय् जक जुइ। झी नि छिकपिन्त धाइबि, 17गू जात्रा जुइ अन। ज्यू। व 17गू जात्रा आः न्ह्यानाच्वंगु पति आः तक न्ह्यानाच्वंगु पति जात्रा। मयाः नं यक्व दये फु का। न्हापा विस्थापित याःबलय् नं मजुयावन धइगु नं न्यने दुने। अय् छु छगू जात्रा उके इफेक्ट लाःसा नं, आः तक नं व चले यानाच्वनाच्वंगु दु। छिगु धाइबि, जिं धाःसा 17गू जात्रा जिं आः छिकपिन्त नां धाइबि, स्वकुमिपिन्त नं सी। अन चाहिँ दक्वसिबें तःधंगु चाहिँ गुह्येश्वरी जात्रा जुइ। माधव नारायण जात्रा जुइ, वत्सलेश्वरी जात्रा जुइ, पिगं द्यःया जात्रा जुइ अन। अले उपाकु वनेगु जात्रा जुइ। उपाकु वनेगु गु झी नेवाःतय् कल्चर दु, व उपाकु वनेगु जुइ। अले दुरुं च्यां च्यां धइगु दु, गु चाहिँ नि दुरुं च्यां च्यां चाहिँ नि छु चाहिँ नि थ्व पशुपतिनाथ अजिमातय्त असिं इनके गु जात्रा दु। अन गंगमाई जात्रा जुइ अन। अन चाहिँ नि मचाती जात्रा जुइ अन। मचाती जात्रा। व ला स्यू जुइ सकमित, स्यू उके बारे ला जिं धाइसु मारिमु। अन चाहिँ नि खड्ग जात्रा जुइ अन। रोपाइँ जात्रा जुइ, सपारु खुन्हु अन, सपारुया गु अलग झी साया। व जुइसा, अन ख्वपं नवदुर्गा द्यः हइ। अन हरिसिद्धि प्याखं हुइके हइ। जलं। जलं हइ। अन नागिचा प्याखं दु अन। नीलबाराही जिं धया अन, नीलबाराही याः हइ। भिंद्यः जात्रा दु अन। अले झी मनू मरिबलय् बालाचःह्रे याः वनेगु छगू, अले बालु वनी। बालु वनी व छगू अलग जुल। आः जिं थुके चाहिँ मध्ये जिं छगू जात्रा चाहिँ जिं थन्थाय् तक भतिचा रोके यानाः चाहिँ जिं छगू रोके दु, व चाहिँ नि धइगु चाहिँ नि देय् पूजा अथवा देशोद्धार पूजा धइगु छगू अन दु। व चाहिँ नि अन थुलि मध्ये नं विशेष महत्व दुगु पति जात्रा मध्ये छगू खः। जिं व स्वकुमिपिन्त थुके बारे धाये का धाःसा। धाये का चाहिँ नि थ्व जात्रा गय् धाःसा झी नेवाःतय् दु प्यंगू वर्ण। प्यंगू वर्णलय् ब्राह्मण, वैश्य, क्षत्रिय, शूद्र गु प्यंगू वर्णत दु। व वर्णत फुक्कं छथाय् छगू हे च्वनाः। छथाय् लासा च्वनाः। छगू हे छझ्वलय् च्वनाः। लासा मू झ्वलय् च्वनाः अन पुज्याइ, नापं द्यः पुज्याः वनी। छगू हे झ्वलय् च्वनी इपिं फुक्कं। इपिं फुक्कं झ्वलय् च्वनाः नापं तुं सी काइ। झी नेवाःतय् गु सी धकाः दक्व महत्वपूर्ण झीगु। सकल चाहिँ नं झीसं महत्व बियाः गु सी काइ। तर व सी काइबलय् सुनां धाःसा छम्ह चाहिँ नि नाय्‌या ल्हातं सी काइ। व नाय्‌या ल्हातं सी काइ लो, उके वर्ण नं उके काइ। मेमेगु जातित वर्ण जूसां नं व नइ। उके मतलब छु ले सा धकाः धाइबलय्, झी नेवाःतय् थुजोगु जाति खः, सुनां जात भात धइगु छुं हे मतलब। मतलब मरु। नेवाःतय्सं थःगु, थ्व गुलि नं जात तइ, थःगु ज्याया कथं जक यात। व यातःगु जुल। तर चाहिँ थुके चाहिँ नि सांस्कृतिक कथं चाहिँ अझ थुके छुं हे मरु। दक्व थ्व प्रमाणित धइगु चाहिँ नि गु दु, व जक व छगू जीवन्त आः तकया उदाहरण छगू चाहिँ नि व जात्रा चाहिँ छगू। अय्‌जूगुलिं आः थथेगु जात्रात लोप जुइबलय् झी नेवाःत ला गय् गुलि तःधंगु पति झी सोच दु जातित खः झी, समुदाय खः। आः व समुदायत अन ग्वलं विस्थापित यानाः झीत नं व हे जात पात हे माने याइपिं मनूत खः ला धकाः क्यनेगु छगू। व नं झी जु खः थ्व। अय्‌जु कल्चरत दुगु पति थाय् ग्वलय् त थौं हे खतम जु याना जिकल कि छु जुइ ले सा। उकिया लिच्वः झी नेवाःतय्त गय् किसिमं लाइ धइगु थ्व चाहिँ एकदमै महत्वपूर्ण खः। थुकिया लागि झी नेवाःत फुक्कं चाहिँ दने हे माः। अले आः थन मू कथं का मखुला। आः हजुर। थन दक्वं खँ छिं धयादिल का। हजुर। थन अन च्वंपिं नेवाःतय्त विस्थापित नं याइगु जुल का मखुला, हजुर। दक्वं याइगु जुल। तर अन चाहिँ यायेत्यंगु छु ले आः? अन जुइत्यंगु छु? अन छु यायेत्यंगु आः छि, के रे? अन छि याइ छु ले सामना लिपा? अन आः चाहिँ छगू कथं जिं आः थन छकः दथुइ दिके छितः। हजुर। आः छगू कथं चाहिँ छकः चाहिँ छु जुल, छकः थथे नं जूगु दु ला कि, पशुपति चाहिँ व भट्ट धकाः चाहिँ गुगु, हजुर। द्यःपालाः च्वनी मखु। व भट्ट धइम्ह भारतीय द्यःपालाः जुल। हजुर। मखु ला, एक्चुअली वइत चीके माल धकाः वइत चीकाः थन चाहिँ छम्ह थन नेपाःयाम्ह ब्रह्मु चाहिँ द्यःपालाः यात। हजुर। मखु ला, व ब्रह्मु द्यःपालाः याःबलय् पशुपति लागा धइगु ला स्वनिगःया खः। हजुर। स्वनिगः धकाः धायेबलय् अन नेवाःतय् खँ वइ। नेवाःतय् नं ला ब्रह्मु दु। ज्यू, ज्यू, ज्यू। मखु ला, ज्यू, ज्यू, हजुर। छगू खँ वंके। नेवाःतय् ब्रह्मु दु, अले पशुपति न्हापा न्हापा नेवाः ब्रह्मु हे द्यःपालाः जुइगु धइगु नं। हजुर। झी बाज्यु, द्यः भाजु धाइ, मखु ला। हजुर। धकाः न्यना तयागु। हजुर। आः नेवाः ब्रह्मु वा नेवाः द्यः भाजु, बाज्युपिन्त द्यःपालाः मयासे मेगु चाहिँ, हजुर। ब्रह्मुयात हयाः द्यःपालाः यात। अले व खँय् नं यक्व विरोध जुल, हजुर। हानं चीके माल। हजुर, हजुर। धायेबलय् अन गनं गनं चाहिँ ब्रह्मुकरण जुइत्यंगु जक मखु ला? आः थुकी छिसं गय् यानाः सोचे याःगु खः, थ्व खः। आः थुकी फुक्कं सिबें ला थुकी बिस्तारं थुकी ब्रह्मु हाबी जुया वनाच्वंगु पक्का खः। थुकी, आः थुकी आःयागु गुरु योजना छिं स्वयादीसा, थुकी छु धकाः चाहिँ वःगु दु, अन चाहिँ नि वेद ब्वंकेगु छेँ दु। वेदशाला तयेगु दु, अन वेद विद्याश्रम धकाः चाहिँ उकी चाहिँ एकदमै युनिभर्सिटी खोले याये धकाः बी वनाच्वंगु दु। अले यक्व हे अज्याःगु खँत दु। गुगु चाहिँ नि बिस्तारै बिस्तारै चाहिँ नि वय् यानाः यंकेगु देउ गर्नु खँ दु। अले मेगु चाहिँ नि थुकी छिं धयादीगु कथं चाहिँ नि बिस्तारै चाहिँ नि थ्व अन्ततोगत्वा अथे जुया वने फइ खः। धायेबलय् अन चाहिँ छिगु धापू कथं व गुगु छगू कथं चाहिँ नेपाःयापिं नेवाःतय्सं नं छगू कथं नेवाः संस्कार दुने नं हिन्दू संस्कार हनीपिं दु नि। तर नेवाःतय्गु हिन्दू संस्कारयात नेपाःया हिन्दू कथं गुबलें नं मनाःगु खनेदत का, नाला मकाःगु खनेदत। हजुर। अथे खः ला? बरु भारतीय हिन्दू संस्कार चाहिँ थन ठीक जू, तर नेवाःतय्गु हिन्दू संस्कार ठीक मजू धायेत्यंगु अय् खः ला थ्व? जिं छितः थुकी छगू जिं चिकिचाधंगु चाहिँ नि छगू उदाहरण छगू बी। झी नेवाःतय्गु चाहिँ नि छु दु धाःसा, गुलि नं द्यः पुज्याः वनी, झी चाहिँ नि सगंया रूपय् चाहिँ नि समय् बजि तयाः वंगु ज्यू, माः। ज्यू, ज्यू। अन अय्लाः नं दइ। झी नेवाःतय्गु संस्कृति व खः। तर आः छि वनाः पशुपति स्वयेसा अय्लाः दुकाये मरु, व याये मरु, व याये मरु धकाः चाहिँ नि पशुपति विकास कोषया हरेक खँलय् च्वयातःगु दइ। झी नेवाःत आः नं गुह्येश्वरीथाय् वनाः खेँ कुर्के हे माः, झी समय् कुर्के हे माः, अय्लाः लु वनेमाः अन गुह्येश्वरी। ज्यू, ज्यू। व मरेकं मगाः झी नेवाःतय्गु। धइगु मतलब छु धकाः धाःसा झीगु चाहिँ नि नेवाःतय्गु गुलि नं पुजा याइ, तान्त्रिक विधिं नं पुजा याइ, झी व फुक्कं याइ। आः थ्व इमिसं चाहिँ नि वैदिक हिसाबं थुइत बिस्तारै बिस्तारै परिवर्तन याना यंकाच्वंगु। आः छि छकः छिं न्यनादी कि मदी खः, झी पशुपतिया जात्राबलय् अय्लाः दुत हःम्हेसित नं ज्वनी, ला ज्वना वःम्हेसित नं ज्वनी धकाः चाहिँ नि व लागालय् सिडिओ नं चाहिँ नि सुचं तक पिकाःगु दु। व टाइमय् जि अग्रसर जुयाः थन नेवाःतय्गु कल्चर बारे जि वनाः सिडिओथाय् डेलिगेसन वनाः पशुपति विकास कोषय् वनाः डेलिगेसन, गय् यानाः जुइ, जिमिगु जात्रा खः थ्व। व जात्रालय् अय्लाः छि सगं बी मब्यू धइगु जिमिगु जात्रा सुरु जुइ मखु। सो, फुसगु टाइपया सुचं खः। जिमिगु बस्ती दु अन, ला जि गनं पिने वनाः ला न्यानाः तक जि छेँ दुहां वये मरुसा व चाहिँ गय् सिस्टम खः थ्व धकाः चाहिँ नि जि एकदम घोर विरोध याना वंबलय् झी छगू न्ह्यइपुसे च्वंगु खँ अन चाहिँ छु सी दत धाःसा, सिडिओ नं जिं साइन हे यानागु मरु का धइगु सुचंलय्। अन चाहिँ थासय् थासय् तिके हःगु दु सिडिओया। अले जिं सिडिओयाके छं साइन यानागु खः कि मखु थ्व धकाः जिं वय्कःयाके जिं बांलाक न्यनाबलय् जिं साइन यानागु मरु का धाल। तर उकी सिडिओया आदेशं धकाः चाहिँ नि, अन चाहिँ जिल्ला प्रशासन कार्यालय आदेशं धकाः चाहिँ नि व सुचं तिकातःगु। जिके आः तक व कपी जिके दनि। विकास कोषय् वनाः हाः वंसा चाहिँ, व जिमिसं नं छुं हे मस्यू रे। अय्सा सुनां तिके हल सा थ्व? जिमिगु संस्कृति, जिमिगु कल्चरत चाहिँ नि थ्व स्यंकेगु हिसाबं थ्व छु यानाः, थ्व गय् यानाः, थ्व गय् यानाः सुचं पिहां वल धकाः धयाबलय् इमिसं नवाये नाजवाफ जुल, जिपिं व टाइमय् मल्ल सुन्दर दाइ, सुन्दर दिदी लगायत यक्व जन भाषा ख्यलय् थ्व नेवाः कल्चरय् सनाच्वंपिं मनूत लगायतपिं जिपिं वनाः चाहिँ नि अन चाहिँ नि डेलिगेसन वनागु दु। आः छिं स्वयादिसँ, व टाइमय् व सुचं पिहां वःगु मतलब छु धाःसा, झी नेवाःतय्गु चाहिँ नि गुलि नं चाहिँ नि फुक्कं चाहिँ नि तहसनहस याना यंकेत्यंगु दु। व सुचं नं झीत तहसनहस याः। ज्यू। आः छिं धयादिल नि, मखु ला, थुकथं चाहिँ अन च्वंगु छगू कथं पुलांगु छगू ऐतिहासिक थाय्, मखु ला, ऐतिहासिक लागा, अले ऐतिहासिक जातीय समुदाययात अन न्हंकेगु कथं ग्वसाः ग्वयाच्वन धकाः धयाच्वन। थुकिया निंतिं, थ्व पनेगु निंतिं आः झीसं छु यायेमाली थें च्वं, वा छिकपिन्सं छु कथंया ग्वसाः ग्वयाच्वनादियागु दु? आः दक्व पहिला ला थ्व गुरु योजना मज्यू धकाः छिकपिन्सं सः थ्वय्कादियागु दु ला कि मदु? ज्यू वा मज्यू धकाः? हजुर, जिमिसं चाहिँ नि थुकी चाहिँ थ्व गुरु योजना धइगु अन लागू याये मज्यू। थ्व गुरु योजना धइगु याये जायज जूगु चिज मखु। छाय्धाःसा गुगु पशुपतिलय् झी नेवाःतय्गु चाहिँ गुंगू जात अन तयाः पशुपति सेवा यानाच्वंगु दु। अले गु हटाय् याना यंकीबलय् अन्ततोगत्वा थ्व छु जुइ धाःसा, अन बस्ती दइमखु, झी नेवाःया छुं दइमखु, अन नेवाःतय् छुं नामोनिशान दइमखु, गुम्ह नेवाःतय्सं चाहिँ नि अन आः तक अन पशुपति का चाहिँ नि, पशुपति महाद्यःयात सहयोग अझ यानाच्वंपिं खः, व दइमखु। थुकिया विकल्प चाहिँ छुं ब्यूगु दु ला कि मदु? अथवा इमिसं चाहिँ गुरु योजना झी अन हे वयेधुन दु। अन इमिसं चाहिँ छु धयाच्वंगु दु ला, पशुपति विकास कोषं? अन च्वंपिं, लागाय् च्वंपिं मनूतय्त यंकाः चाहिँ नि मेगु थासय् चाहिँ नि इमिसं चाहिँ नि मेगु थाय् धइगु का? मेगु धइबलय् चाहिँ नि झी मोलपानी साइडय् अन यंकाः चाहिँ नि अन तये यंकेत्यंगु दु। अन थाय् दनि ला ले, उलिमछि मनूतय्त? अन इमिगु 500 रोपनि जग्गा दु इमिगु। अन 500 रोपनि जग्गा दु, व जग्गाय् चाहिँ नि इमिसं चाहिँ नि तये उकाः चाहिँ नि इमिगु कुतः यानाच्वंगु दु। थन गुलि रोपनि जग्गा चाहिँ काइ? जिं अन थाय् धयागु दु नि। जिं अन हे वनेत्यनागु दु। आः छिं स्वयादिसँ ले। झीगु जात्रामात्रा पशुपति नाप स्वापू दु। अले झी नेवाःत गुलि नं अन दु, पशुपति नाप स्वापू दु। आः झी अन मोलपानी धाःगु, झी गोठाधार। गोठाधार। गोठाधार यंका तया, अले अन झीगु कल्चर हानं न्हू गय् याना झी पशुपति नाप स्वापू दु। अले झी अन बस्ती हटाय् याना वंकी छु जुइ धाःसा, धइबलय् चाहिँ नि पशुपति धइबलय् चाहिँ झी पशुपति जक मखु, पशुपति नाप स्वापू दुपिं विभिन्न देगःत दु अन, व देगः नाप स्वापू दु, यक्व खँत दु। जयबागेश्वरी देगः दु अन, गुइसरी देगः दु। अथें तुं अय् जुइबलय् व फुक्कं देगःतय् कल्चर फुक्कं नाश जुयावनी। झी पशुपति विकास कोषं स्वयाच्वंगु दुसा छु धाःसा छौ पशुपति जक स्वयाच्वंगु दु। अय् जुनि थुकी लिच्वः चाहिँ नि एकदम बांमलाइ, अन च्वंपिं मनूत फुक्कं विस्थापित जुइ। आः लँ छु ले? हजुर? लँ छु ले का? छिकपिन्सं चाहिँ छु यायेत्यनागु दु? आः जिमिसं थुकिया लागि छौ चाहिँ नि नक नु। थौं छौ चाहिँ नि संघर्ष समिति का गठन याना जूगु दु। दु। हजुर। दु। आः इमिसं चाहिँ नि थुके चाहिँ नि विभिन्न याना थौं मिटिङ च्वनाच्वंगु दु आः नं। इमिसं चाहिँ नि थुके संघर्षयो विभिन्न चरणयो खँत हयाच्वंगु दु। आः वया हिसाबं चाहिँ नि जिमो चाहिँ नि पलाः न्ह्यानाच्वनी। अले आः दकलय् लिपा मखुला, छिं चाहिँ थ्व गुलि नं खँ कनादिल, उकिं याना छौ जाति, छौ समुदाययात न्हंकेगु कथं जुया, हजुर। मखुला, छौ चाहिँ, छौ छु धाये वा, छौ जेनोसाइड धाये थें, मखुला, हजुर। आम नरसंहार धाये माल, हजुर, मखुला। हजुर। मनू स्याये माःगु मखु, व मनूया जाति व भाषा न्हंकाबिल धाःसा व मनू अथें सी धइगु, हजुर। व मान्यता सरकारं, हजुर, ज्वं थें, हजुर। अथवा पशुपति विकास क्षेत्रं चाहिँ महाद्यःया नामय् महाद्यःया पाखें चाहिँ संहार याये त्यं थें, हजुर, नेवाःतय्त मखुला। हजुर। बरु आः छि स्वकुमिपिन्त छु धाइदी माः थें च्वं? छि नुगः खँ छु दु ले धाइदिसँ। जिं ला सिधा धाइबी कि स्वकुमित झी ग्वल धइगु चाहिँ नि झीगु थःगु थाय् खः, झीगु, आः छौ हिसाबं स्वःसा झी नेवाःतय्गु जन्मस्थल अथवा चाहिँ नि जन्मे जूगु थाय्, झी नेवाःत जन्मे जूगु थाय् का धाइदिसँ छि। जब झीगु छेँ मरुसा चाहिँ झी नेवाःत गय् याना म्वाइ, स्वनिगलय् झी नेवाःत गय् याना म्वाइ? झीगु थाय्‌लय् झीगु आः तक नं झीगु जात्रामात्रालय् ग्वलय् च्वंपिं, ग्वलय् नाप स्वापू दुसा, व थाय् मरुसा छिपिं म्वानादी गय् याना? अय्‌जूगुलिं थुइत मथंकेत स्वनिगःपिं नेवाःत फुक्कं दने माल, ग्वलय्‌पिन्त नं हु आन्दोलन न्ह्याकाच्वंगु दु, उके ल्हाः ल्हाः मिले याना वयादी माल धइगु जिगु चाहिँ धापू दु। यक्व यक्व सुभाय् दु, जलदजु छितः यक्व यक्व सुभाय्। हजुर, सर। थन मू वंगु ई बियादिल। हजुर। स्वकुमि भाजु मय्‌जुपिं, ग्वल देशय् थौं समस्या जुयाच्वंगु दु, ग्वल देय्। अय्‌जूगुलिं व ग्वल देय्‌या निंतिं झी सकल ग्वलं जाये माल। झी सकलं छथाय् च्वने माल। सकल छथाय् च्वनाः झीसं छगू सः थ्वयेके माल कि गुगु कथं छगू जाति विशेषयात न्हंकेगु स्वये, न्हंकेगु थ्व यानाच्वंगु दु। छुं न छुं त्वहः तया उखुन्हु उखुन्हु नं झीसं खँ ल्हाये धुन, गथे कि खोनाया खँ व झीसं ल्हाये धुन, फास्ट ट्र्याकया खँ ल्हानाच्वनागु दु, झीसं स्मार्ट सिटीया खँ ल्हानाच्वनागु दु, आउटर रिङ रोडया खँ ल्हानाच्वनागु दु, आः पशुपति क्षेत्र विकास कोषया थ्व छगू पशुपति क्षेत्र विकास विस्तारया नामं चाहिँ थन छगू कथं जाति विशेष न्हंकेगु कथं जुयाच्वंगु दु। अले व न्हंकेगु रिका छगू जाति विशेष न्हंकाः अन मेगु जाति विशेषयात अन थाय् बीगु कथंगु ज्या जुयाच्वंगु दु, थ्व झीसं सः तयेगु ला कि मतयेगु? ग्वलया निंतिं झी सकलें ग्वलं जायेगु कि मजायेगु? थ्व छगू थौंया न्ह्यसः खः छिकपिनिगु निंतिं। थःथम्हं तुं छकः नुगलय् वालादिसँ। छिकपिन्त थुलि हे इनाप यायां, थौंयात उजं बियादिसँ। सुभाय्, ज्वजलपा, जय मांभाय्।